¿Estás parado, nene? Sí, ma. Sí, sí, parado. Hay un hueco ahí. ¿Estás grabando? No. Ah, está prendido.